تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور دوستو، اڄ اساں موجود ہیں سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکرٹریٹ دے وچ۔ اور سب توں پہلے جناب اساں مبارکباد ݙیسوں صوبائی صدر نعیم احمد خان صاحب کوں، اور اوں توں بعد انہاں کول پچھوں کہ اڄ تہاکوں نوٹیفکیشن ملا ہے اور تساں اڳوں آوݨ والے لائحہ عمل دے بارے چ کیا ݙسیسو سارے ناظرین کوں؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تمام دوستاں دا بے حد مشکور ہاں، پراݨے بزرگاں دا، دوستاں دا اور رانے فراز نون صاحب دا، جنہاں کمال مہربانی کیتی اور میں تے اعتماد دا اظہار کیتا تے مینوں اس عہدے دے قابل سمجھا۔ میں تمام دوستاں نوں، سݨن آلیں نوں، ویکھݨ آلیں دا، تمام دا اور تمام بزرگ پراݨے رہنماواں دا میں شکریہ ادا بار بار کریساں کہ انہاں اتنی بڑی ذمہ داری میرے تے پائی ہے، اور میں اللہ تعالیٰ کول دعا گو ہاں کہ اللہ تعالیٰ مہربانی فرماون اپݨے حبیب دے صدقے، تے جیڑھے دوستاں مینوں اس عہدے دے قابل سمجھا ہے، میں انہاں دی امیداں تے پورا اتر سکاں۔ اچھا خان صاحب، اے ݙسیسو کہ جیویں کہ ہک ایں ٹائم ظلم تھئے سرائیکی وسیب دے نال، بجٹ دے حوالے دے نال تخت لاہور نے ہک بہت بڑا ظلم کیتا ہے، تے ایندے بارے تساں کیا آکھسو؟ اے میں تاں ایس نوں ظلم توں اڳاں آکھساں، انہاں سرائیکستان اچ وسݨ آلے ہر بندے، ہر باضمیر چہرے دے اتے تھپڑ مارے۔ اور انہاں اے نہ کوئی، اس نوں میں مذاق سمجھ سڳداں، نہ میں، میں سمجھداں کہ انہاں آپ دی گھٹیا ذہنیت، گھٹیا سوچ اور جیڑھا اساں تخت لاہور اور پنجابی اسٹیبلشمنٹ دے بارے آدھے ہیں، او معلوم ہوندا ہے کہ عثمان بزدار صاحب اور وزیر اعظم عمران خان صاحب آپ دے وعدیاں کوں بھل ڳئن، آپ دے سرائیکی خطے نوں بھل ڳئن اور او اسٹیبلشمنٹ، پنجابی اسٹیبلشمنٹ دے گھیرے چ آ ڳئے اور انہاں جیڑھا اے توہین آمیز بجٹ سرائیکستان دے نام تے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ مہربانی فرمیسن، اساں کورٹ وچ ویسوں اور اس توں بعد اساں، اے وبا اگر اللہ تعالیٰ اس نوں تمام عالم دنیا توں ختم کریندی ہے اور اساں اس تھپڑ دا جواب ایواناں دے سامݨے ضرور کھلو تے ݙیسوں اور ایدی گونج انشاءاللہ ہمیشہ انہاں دے کناں چ گونجدی رہسی۔ اچھا نعیم خان صاحب، جیویں کہ تہاکوں ایک بہت بڑا عہدہ ملا ہے صوبائی، اور تساں تنظیم سازی دے حوالے دے نال کیا آکھسو کہ کتنی جلدی تساں پورے صوبے دے اندر اپݨی تنظیم سازی کر گھنسو؟ اے میں پہلے بھی میریاں ملاقاتاں ہوئیاں اور میں ہر ملاقات دے وچ، ہر میٹنگ وچ اس ڳل تے زیادہ فوکس کیتا ہے اور زور ݙتا ہے کہ سب توں پہلے تنظیم سازی مکمل ہوݨی چاہیے، کیونکہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہے، اودی جیڑھی بیک ہے پئی اور اودی جیڑھی طاقت ہے، او تنظیم سازی ہوندی ہے۔ اور میری کوشش ہوسی انشاءاللہ، انشاءاللہ، انشاءاللہ جتنی جلد وی ممکن ہو سکے میں آپ دے سرائیکی خطے دے تمام اضلاع دے وچ باڈی تنظیم اناؤنس کر سکاں اور اس نوں فنکشنل کر سکاں اور ایکٹیو کر سکاں۔ اور میں اے پیغام وی ݙیساں تمام دوستاں نوں جیڑھے پراݨے ساݙے عہدیدار ہن، چاہے او حالات دی وجہ توں، چاہے کرونا دی وجہ توں سست ہن، لیکن او تھوڑا جیہا آپ دے ڈسٹرکٹ، آپ دی تحصیل دی سطح دی حد تک اور آپ دے گھر اور دفتر دی حد تک پارٹی پرچم وی لاون اور پینافلیکس وی لاون، جیندے وچ رانا فراز احمد نون صاحب، چیئرمین صاحب دی تصویر ہووے، ایز اے صوبائی صدر میری تصویر ہووے اور انہاں دے آپ دے عہدے دی تصویر ہووے اور انہاں دے جیڑھے حمایتی دوست ہن انہاں دی طرفوں، اور اتے پارٹی نشان جیڑھا ہے ہرݨ وی موجود ہووݨا چاہیدا۔ انشاءاللہ میں ٻہوں جلد، ٻہوں جلد سرائیکی صوبے دا وزٹ کریساں تمام ڈسٹرکٹ دا، اور پراݨے دوستاں نوں وی ملساں، نویں دوست وی شامل کریساں، اور انشاءاللہ، انشاءاللہ اگر جیڑھا سانوں لولی پاپ، جیڑھا چوتھا پنجواں وعدہ جھوٹا کیتا ڳیا ہے، منی سیکرٹریٹ دا، حالانکہ اے کوئی چیز نئیں، اے ایویں سمجھو سانوں ولاوݨ آلی ڳالھ، لیکن اگر او وی جولائی اچ پورا نہ کیتا ڳیا تے اساں اوندے اتے بھرپور تحریک چلیسوں انشاءاللہ، جیندی آواز سرائیکی خطے دے ہر ڈسٹرکٹ اور ہر تحصیل اچ گونجسی۔ جی بہت مہربانی خان صاحب، بہت شکریہ۔ جی ناظرین، کہ جیویں کہ جناب کوں میں ݙسیا کہ اڄ ماشاءاللہ انہاں کوں بہت بڑا عہدہ، پورے صوبے دا عہدہ ملا ہے اور صوبائی صدر دا عہدہ ملا ہے جناب نعیم خان صاحب کوں۔ اساں انہاں کوں مبارکباد ݙینے اپݨے چینل دی طرفوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ امید کریسوں کہ سرائیکی صوبے واسطے کوئی اچھا پیغام اور اچھا قدم ہوسی۔ بہت مہربانی، اللہ حافظ۔ جی ناظرین، اے مناظر تساں ݙیہدے پئے وے سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکرٹریٹ دے وچ، جناب، کہ جیڑھے ٹائم نعیم احمد خان صاحب کوں صوبائی صدر دا نوٹیفکیشن ملا ڳیا اور جس ٹائم انہاں نے حلف چاتا صوبائی صدر واسطے، اور انہاں دا آکھݨا اے ہئی کہ انشاءاللہ تعالیٰ سرائیکی وسیب دے واسطے اساں اچھا کم کریسوں اور او کم کریسوں کہ باقی پارٹیاں، اور نعیم احمد خان صاحب دا اے وی آکھݨا ہئی کہ ساکوں اپݨے سرائیکی وسیب واسطے اور سرائیکی صوبے واسطے جتھاں تک وی ونڄݨا پیا، اساں ویسوں۔ اگر ساکوں اسلام آباد ونڄݨا پیا، اساں اسلام آباد دے وچ ونڄ کے مظاہرے وی کریسوں، دھرنے وی کریسوں، پرامن مظاہرے کریسوں، پرامن اپݨا احتجاج ریکارڈ کرویسوں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ پارٹی دے جتنے وی لوگ ہن، انہاں کوں نال گھن کے چلسوں اور سرائیکی وسیب دے اتے کسے قسم دی کوئی وی آنچ نہ آوݨ ݙیسوں۔ آخری دم تک، جب تک ساݙے ساہ ہن، اساں سرائیکی وسیب واسطے اپݨیاں قربانیاں اور اپݨے آپ کوں خدمت دے وچ رکھیسوں۔ اور سرائیکی وسیب دے وچ جتنے وی لوگ ہن، اے ساݙے نال ہن۔ لوکاں دی محبت ساݙے نال ہے، لوکاں دا پیار ساݙے نال ہے۔ اور ان شاء اللہ، ان شاء اللہ میں امید کروینا جناب چیئرمین رانا فراز احمد نون صاحب سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی کہ اے میں صوبائی صدر واسطے جتنا کجھ وی میرے کول تھیسی، میں پورے صوبے واسطے ان شاء اللہ تعالیٰ اچھا کم کریساں۔ اور صوبے کوں فخر ہوسی نعیم خان صاحب دے اتے۔ اور ان شاء اللہ تعالیٰ چیئرمین صاحب، تساں وی میرے تے امید رکھیسو کہ میں تہاݙی امیداں تے پورا اترساں۔ اچھیاں تے مختلف عہدیاں تے فائز رکھیا۔ تے ہک تاں ہوندے نا ایویں بھئی مطلب عہدہ نہیں، ریسنٹلی میں او ایل بی ڈی سی دا پریزیڈنٹ ریہاں، ترے ایم پی ایز دا حلقہ بݨدا ہئی تے درجہ دوم دے مجسٹریٹ دے اختیارات ہی حاصل رہے اور کافی ضلع دار، اوورسیئر، میٹ، بیلدار، مطلب چار پنج ریسٹ ہاؤس بݨدے ہن جیڑھے میرے انڈر ہن۔ اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ دا اے فضل ہی ریہے کہ پنجاب دے وچ کوئی انگلی گھن میں ہوسن، اے جیڑھے صدور رہے ہوسن، اپݨی مختلف چھوٹی چھوٹی، کیونکہ ایل بی ڈی سی پاکستان دی لوئر باری دوآب کنال سب توں وݙی نہر ہے پئی، او تاں کافی لمبا ایریا ہئی پیا، ترے ایم پیاں دا حلقہ ہا پیا۔ لیکن جیڑھے کجھ راجباہیاں دے ہن پئے نا، او اینٹی کرپشن ضرور ڳئے، کیونکہ او ریونیو وغیرہ تاں سارا کجھ وصول کرݨا، کیونکہ اس نظام دے تحت پریزیڈنٹاں کول ہئی۔ لیکن الحمدللہ، الحمدللہ، اڄ تک تاں اپݨے آپ نوں نہ کوئی رتا داغ کݙاں لڳا، نہ کالا داغ لڳا۔ ماشاءاللہ۔ تے اڳے ہی ان شاء اللہ، اللہ دی ذات مہربانی فرمائسی۔ ڈسٹرکٹ دا پریزیڈنٹ ہی میں پیپلز پارٹی شہید بھٹو دا ریہاں، انہاں دا ٹکٹ ہولڈر ہی ریہاں پیا۔ مختلف عہدے تے اتنے پئے کہ شاید مینوں یاد ہی نہ ہوون۔ تے اللہ تعالیٰ دی ذات دی مہربانی، لیکن کݙاں نہ دوستاں نوں دھوکا ݙتا ہے تے واہ، واہ، واہ۔ میں فخر تاں نہیں کریندا، میں آپدے حوالے نال ڳالھ کریندا، میں آپدے خاندان دے حوالے نال نہیں کریندا، برادری دے حوالے نال ڳالھ۔ اللہ دا بڑا احسان ریہے، اے جتھے پیر ٹکائے، وت نفع نقصان کݙاں نہیں ݙٹھا۔ واہ، واہ، واہ۔ تے ان شاء اللہ، ان شاء اللہ، ان شاء اللہ، وت میں کجھ آپدے خیالات دا اظہار نوٹیفکیشن توں بعد ہی کریساں۔ تے شکریہ وی ادا کریساں، جیویں ہک طریقہ کار ہے پیا۔ تے بندے ناچیز دا ایہو مختصر جیہا تعارف ہے پیا۔ تے حلقہ احباب اللہ دی مہربانی نال کافی وسیع ہے پیا، پر جتھے رکھا ہے، چنڳے بندے نال رکھا ہے، اے اینج نہیں رکھا بھئی، نہیں بھئی آپ ہی ونڄو تے مطلب آپدی شخصیت ہی متاثر ہووے۔ تے ویکھݨ آلے دی نگاہ دے وچ ہی بندہ گرے، انج کݙاں۔ ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ فضل فرمائسی، تساں سارے سڄݨاں دی محبتاں نال تے تہاݙی رہنمائی نال، جیڑھے پراݨے ساݙے بزرگ دوست بیٹھے ہن، ساݙے پیوواں دا درجہ رکھدے ہن، ساݙے بزرگاں دا درجہ رکھدے ہن پئے۔ تے ان شاء اللہ، ان شاء اللہ میں ہݨ ہی، میں فخر تاں نہیں کریندا، میں چلاں تاں میں پتر وݙے نوں ایہا ڳالھ کیتی ہے کہ میں اتھے وی ڳالھ کریساں تے میں تینوں وی ہدایت کریندا پیاں کہ اگر اس مشن دے وچ مینوں، زندگی دا تاں پتہ کوئی نہیں ہوندا، کہیں دی اڳے یا کہیں دی پچھے، لیکن میں آکھیا میری میت نوں پارٹی پرچم وچ لپیٹ ݙیسو۔ واہ، واہ۔ بڑی ڳالھ۔ نعیم بھائی، تعارف دے وچ ہک ڳالھ چھوڑ کے آئے۔ نعیم بھائی، ملتان، خانیوال دی